Diggo waama, diggoona betote ooge sinaona ashichet Kafi televizhiine dabbeshina'o, taana chich Kaf televizhiinoche qannit Haanoona echa giddeton. Haanoona gidde betosh na tookki yagemo taantane fqatane ciroch beddaha tookki yagbon. Andi goori yawona ogiyon boono uumiyona daachacho tunebe boono womon Gobi dubbiyo oggeyna uyi xugge gochi qeechina'o gettitete. Dubbiye goyo kitaamte quyona ibaare shuune goore kexo gochi qeechina'on daachacho tunem shuune yawon gaamichoyich shuuna bete ite hanon qannayto Taajjeto Gabbarne. Gobi dubbiyochi ogiyon gaaminona yeeyibet xuggena'oche oggeyna uyi dici qannaye kexo indittinona archehete. Oggey immi shigo xuggoch icheto ogiyon nabiita tunon kitaamte beechina'o miixehete. Dubbiye goyo kitaamte quyona diiddaare koore kexo xuggena'ochi keceti iqqon bariyona gochi qeechon daachecho tuniyoch uumiyena'on konjo immi gawaati beete. Dubbiyo oggeyna uyi dici qannaye kexootta ogiye kilaasterona barit kitaamitena'one. Kafi shishe televizhiine aadona tookki yago geddit eb kitaamte beeyechina'o gettitommon. Ogiyon genje gooroy hach uumibe boono yagon shalligichichin. Tune baani katine gooroy hach dubbiyo immit konjona doyet uumiye yawoche keyona teknolojin gaache kilaasterona boono yeeyona daachecho tunebe boono womon gettitete. Nayini showoch ikkinona mirto arso aderoch gaaco immi beto ikke quxirona ciiche beto ofiyo. Ofiyoon dabecha becheto guttu moche jammara. Landi bechitoche wodde timirtono baalemuyono daameto none dambinich geme mochena no tamarki ofiye beche huneto afchane biya. No achi lolim dommoni waaxxano bechimmona geecha waaxxano bechimmona qitiye ikkikke gaxammeti ofiyen waaxxacha gajarena no quxxemmona. Ittech kuxi gaatena boda bito ene bi wodi yemmo ikko bi qitaache moy noche baalemuyo noochi bekkit likkoona no becha andana bedda hena. Gaacha ebi a moce qexo beto no qorqoro shaddidon qorqoroche bari bare gaaco dana andana bedda hena wodde darajo beto. Ofiyo ebi aaf indewum ebi aaf ashich inkuwan wuxxeto imano beta, andi guttenato hachine ashicha inkuwan wuxxeto immeqi bigeta and giisho oogo bulla ala bechoch baqa and beto qofiyo tune ba buno tune bala becheqi asho and wuxxeto mo baqa daniyo moch and asho qiiceto moch woddo and indewum gire daggoch beto bonoshi irte daggoch qiiceqi and inkuwan godiya gondiyano ne and baqa salamu kechi bete. Hini xuggo tune ba hin Gobi dubbiyochi bet xuggena'o daggoche oggey xuggona uyi xuggona oge tommon ofiye umiyono tune ba bune umiyona arche beti xuggena'o tuno arche ebiyo baach tuniyan beetena maykelawi gebiyoch giddiyona archeti xuggena'one. And beddaana wodde makino wodde toonona no giddiyabe echeto hini xuggoche tunemmona xurittine toommoch no shuunabe shuuno dubbiye daqqoono beete xugge daqqoono beete. Tekinolojin gaacho yeeyona yeeytinon diccoye daakkona maayi buushaaron xiishimmo tunono qoyte immechina'o gettitete. Mulloche tiiji taato immiti tekinolojin gaache wuxxeto dane beto beete ibiro aroon woxe immini qaciyaano gochi uxaanoon moce daggoch duppi kiisaaro deebeeti. Arso adero beetone, arso adero tunemmona bulliyo arso adero toonone, bulliyo ta taato getti beton waaye daammi fitsamo bech beeti. Arso adero aallone getone gin gette tekinolojin gaacheto wodde darajoch wodde wuxxeton daneton. Ay ande gibirno waa geta gibirnona ebi aaf no xibena woyim no wogadena ebi aaf shacce gene bono shokke beto gondiyano ne me taato wan beto moyon waya no dabba me gaata no shochi indegena shaco giyache inkuwan salamu woyyo mone wonde indegena ebi tamani gette gaata ebiyomo indegena anamo mache tun ba ebiyomo qiice bono shune qi amito gaata no shoto mochi indewum shaco woyyo moch hakkiyache. Yeyyona yeytinon shappayi bet moshena'oche ikko xurittine irtone. Eb irton biishoch dubbiyo geddi bet konjo kuphimo tunon gettit qoyte immechina'o eb konjo kuphe dabbe mocho echetete. Xurittino quye ofiyo bi bootocha kachiton maci shuukki bi caane beeti booto caanimmona naggaado dahache daambeeti naggaadocho irtuwaala deshe deqqi beeti naggaadocho amona irtuwaala tune baani hini aa'i ofiyona yesheti mooyo wodde kiisaaroon arso adero toommo deyi beete ar xurittinoon gaachi quye arso adero ceelli maci inoche kechebe gabiyo bi giddimmona keme betocho irtuwaadone ca keme da caana bi ammi betocho naggaadona yeshet mo amona irto de beto adone xurittino and uyetan gabiyo goroch amona ade tunon dambona ciinna no beto. Amona and sine siraatona quye icel cel ofiyone maca bi kechotuno no ciinna beto. Likko and ebi aafi gi and maache tuniba buusho tuniba and qocochi giishe ogon bulla maceda ammiqi baqa niyo becheto niyon kisaro becheto niyon bedda doonon bedda kisaro bono giijigeta aduru indegena taato ebito mo dabbo geddiqi gaawochi indegena timirto bono immigeta deshi beetesawo bedda Ibretesebo bedda bulla boono quxuxxuro giigeta, indom ebi gubbi gaaroon yecheqi gabeshsha geeto uchu mona qaxxayoo mone gechigeta. And ala indom quxuxxuro giigeta, haala noochan gaawo beetone. Araro ochoba nato ba jammariqi boono quxuxxuro ebiyon geddeto saato ba jammariqi and macco inkwan wuxxetomo tuni beetone. Qaxxayo waa beetoch inkwan ebiyomo beshon boonoshi daniyemo getti beeto gabota wan beete. Amo mi saatochona xurittino aalli moyo gabar gochi qeecho baa tuniyan beetena showe ikonomich beddaa ina xeroon amoch hammiti yeyena otune, ofiyo tune ba buno maikelawi gebiyoch gidde i gaawi gijjo bide waano tunona. Wotta maachi showoch hammi bimmona teqebbayinneto aallo tune. Ino wotte i bi waa beet hinnoone beeto. Ebinti mo tuniyona ebiyo afo wodde gochi qeechina'o naggadena'o hinich giixechina'o dammi i maikelawi gebiyoch Addis Ababa bidda caani dammi bonshana xurittino aalle geta wochi deebi duppi ina and keme beet naggadena'o giixechon tunemmo gaatena xurittino quyet ofiyon bi keme beeto tunone. Arche beeto qexxay gaawe daache danoch yama atiya noyi tone. Xurittine dabboch ayidellem nobach tuna beeta higge woxxona kechi beet nochi ofiyon bunon dabbona xurittino quyemoch wodde heeno kechano beet hinnoone beeto. Tekinikona qoppe goreena'o qoppechina'o iiqqon uume qanna gamichi shuuno qaawihe gettetem. Beddit iiqqo tekinikona qoppe ogitinocha immishalligoona Boongi kilasterocha ichee beyaagit harchiyo tooccitem. Harchiyon qoodeetina'o ariyoon shaddeeto tunon woraafe shuunoona iiqqe beero archite. Haano Bruktawit Biraanchon. Kiceexoo boosh daanetino woraafe shuunona iiqqe beere qoppechino doono Shimellis Baattis harichee kolleejje daggena'och harichee shaaddo giito tunon gettitone. Haricho shimitee doyeena'och koonjona icheto tunemmona harichee daammechina'o iiqqon kuphiimo tuno malletetone. Harichon daammitina'o andire teknike qoppechina'o harichee istiraateeji toommoch dego geddito tunetoch shuunoch giijo qaayimmo tunon biritone. Macce kuxina'o teknike qoppe gorena'och harichon daamona iiqqechina'o tunemmoch wochon beshitone. Bongi Politeknike Kolleejje Diineno Doono Andualem Gebremedin bo qoodona haricho diggitinona ceemmoch boono heenon kechit kuxina'och galleton gidditone. Harichon daammitina'o boono daanet iiqqoon gawaatona kobire maccon halloch boono heenon kechemmoch shalligichitone. Harichon daammit dojjechina'o harichon boono tooccitoye gub iiqqee diishon daamona arichee sartafikeetochete. 2010 shabatte doye yemenoch gaawe daachon koberiyani doye kexina'o hagoor ooge daachon koberiyoch kuphee shuuno qaawummo tunon Gimbi dubbiye qeejjo architam. Dubbiyoch gaawe daachon deewona ogooge doye goroch gimoch qannit doyechina'ona boono qoodon kechit kuxina'och kuphiye wojjo ichete. Haano Mihret Maamichona. Eb gooroch Kafi Televizhiinona yago geddit shiitino'ona doyechino ebomono dojjechino'om eb gaawe daacho woyemmoch doyechino dojjechino'ona shiitino'ochi heeno oogeto tunon gettitete. Gizoon qoodona kaachicho baro bare guuddicho baro mazinanyacho baro shemmecho bara kicha tamaare kexo layibireeri xaqqamiyona ta gwaddanyena'on tooka echeyona tiyaaqoon shuunona gaawe daacho dewoch beddat. Ikkinno ta doya abesheti korcheena'o kexo beetete. Taw digri bedda tamarit tane, ebi korcheena'o boono shemme ammono degommo. Guttinno ta boonoshi qaawemmo yono gadde qaawemmo yono beegata ebino dakka tammemmoche kema degommo. Keejjinnochena halla biyechi beto bero kootone berone beto no dabba ta doye kexo bedda wullena'ona doye kechi wullena'on tooka halla bero dabbi beetete i bet dabbono. Inkwan shuuno ta ariti ga silkona bedda kekona echa ta bet mo beete ga. No doyechina'on doye kexoch qeyiresh boonoshi doye shaahona ubbiyona ikkoch eche'i arochena daakke doye toommoch xumi doyon beddaha echon kichi'i echo ta baacikkitina tuniyan beeta table of specification gette beetona qoppe'i are hiinnona doye kexoochoche kechiti woxxona maayi maanje shafron quye'i. Bulle bushiisho boonoshich hinnoommona, boonoshich hakkoommona, hamaara boona, kaacci geteena'oche, hin bushiisheena'o, hin doye kexooch qeyire boonoshi doyemmommo tuneete. Aroye gub dojjechina'o wotta, boonoshi maadda getaachete, xum getaachete, aredda getaachete, doye kexooch wodde kaallo boono gooroon beshi'i, woddoon qanna'i, ollaayeenoochen echeena'on kindiqqi, boonoshina qanniqqin, doyechina'ona tookki mashaami'i, meni echoon boonoshi tookki shuune inoche, ebi bushiina'o gaawe daqqooch boono beddeemmoch tuniitete. Ebiye gubbi beet doye goorona gaawe daachon kobereyoch boono gooroon tatona boono gaachemmoch shalligichitete. Ta takkitotton qanna bet and beddanon tunemmo gaatonna gimoye aafo arochi ta daammem koorsenon kindiyoona ciinna bet, ebommi qannon gedda bet. Andi taato gaawe degon bi immi beto. Am betaley andi ubbiyon ta ciinnemmona ebero halla andi xoobo tuniyan beechena no ciinna bet bekkemmona beetete. Ebde goche tiire bi bishisho gonde xaawo heyaanommon doye kexo bi hammon bi shappit moobe gaata echere tookki dabbire, doya dojjon tookki bi dabbemmoone ta bare beetesebono ta koccemmo gata. Doyechina'o la hiniche no daacha beddemmon haddo giishemmo gaatona daachito noone. Ebi bushiisheena'o ta booye immi hinnona ta gettemmo mone, bushiisheena'o boono hammimmochena yuniversitiich boono siinereena'o beetena'one, an boono juniyereena'one, aroocha boono hammimmona wodde shalligeena'o beetena'one, wodde yibbaateena'o beetena'one. Koote yibbaateena'o beetina'one, fatano kechite yii beeti mooyina'o beetina'one, wodde yuube yibbaateena'o beeti qoodooch, wodde yuube yibbaatoon tuniyaan beeta boono ciinneemmo, boono doyoon, boonoshi taatoona giire boono doyemmoch. Assignment taatoona boono shuunemmoch. Echoon boonoshi echemmoch. Library giire esh boono shuunemmoch. Library boono gimmona baachikki 24 saato kotoon tuniyaan beetina. Boonoshich tuni beddim boono hakke hinnoommona, tokkotoon mucciyaanoon, tokkote biiyo, tokkote mucce biiyo beemo hakke, arooch university maacooch beeti maayi hinno tuneba, kitaamite hinno tuneba, mashaame qayo hakke, ebin ciinni ciichi batti batti shemme arooch hammi doyitina'o hane shalligo daamire, eboshi doyo baashitoonon, doyo mawiyaanone. And mawi beeto ham shelloone, are hinnoon doye kechi hinnoon, university hinnoon, shiichi xiisho qaawihe. Qeme hinno tune gaata, boonoshich qeye qeme hinnooch, and uuche ine shiritte ine ikke kimooch qeme xaa'o getone, aroochina beetoon mashaamo qaawihe, noonona kaaro qaawiyaache, gibenona kaaro qaawiyaache. Eboshi shetitonani no bushiisho doyon mawiyaanon. Ebi oomi hinneena'on boono shuriyo tachireesh, shuriye gondo aalloone, tunebaan university ch aalle beeti wodde wodde mooyina'o beetete. Ebishin tatoona boono geti gaata, boonoshi bulle shuriyon ciinire tachireesh, boonoshi doyon ciichireeshoche, boonoshi showon boono qeejjemmoch, boono inden, boono beesebon, showeena'on tookkire ikkochireesh, tate hinnoona boono qeejjemmoch, booyo immoye geton. Dabbiyono dubbiye doye koore kechi wullino Doono Habtaamu Worqi gettitoommon, ebi daacho kobereemmoch, dubbiye daqqona giibe iche shiiche qanno giititonon gettichi, ebiye gubbo kuphita dabbiyemmo tunon gettitonem. Qixoon gibeniyoona qoco katemoon uummito tuniyooch eenecho tunon awuraaddi kateme qeejjo archiitam. Kateme qeejje gamiye koore kexo andiroona kechit gamiye sheere woraabbe haddo 1395/2017 toommoch qixee qoccechina'och harichiyoon immite. Balacho Belay shakkitaanon Betelehem Mirgi giddeemin. Xoobooch danet Kateme Qeejje Kantiibeno Doono Taarreqeny Hayili qixee qoccechina'o boono qixoon tatoona qocoona kitaamite dicooch eenon keyo qaawihe itonem. Kateme Qeejjo bi aaf bi kicit gamiyona barbare uummiye shuuneena'on shuune toommoch bi beemon shalligichona. Giixechina'o qixoon qocoona boono wullittinon keyo qaawihe itonem. Taato kottit uummiyon shittiyoch andiroona kechit sheeron xepho tuniyona gamiyon goorona tatoona qoco qaawihe itonem. Kateme qeejje ikonomi kilaastere koore kechi wulleno Doono Desta Fissaha booqoodona. Katemechi gamiye kice hiiqqo natoche natoch daakki be'oomon biritonem. Shaahiyooch 2014 maare natoch 18 miiliyoonon kicona kottit kateme qeejjo agoori baajete natoch 172 miiliyoone biroon kicooch yami shuune beete itonem. Daqqe ahina beehi daggoch beet qixee qoccechina'ochi haddo woddo tuneeqa'on tiijjit koore kechi wulleno giixech macce kuxo natti qixoon ikke kaallona qoco hakkeyaano tunetoyich andi kechit sheero ebi iritoon kettiimmo tunon biritonem. Qixoon gibene qoco sheeraalli giixechina'on wuushona sheerooch ocho beshbeshe bekke beet iriteena'on yibbaatona biichi qoco qixee qoccechina'waane qaawiye itonem. Ebino giixech macce kuxina'o qaawiyaani gatiye daakko hakkeyaano tunon shalligichitonem. Xoobooch tunem harichiye sanedon Kaf guude gamiye yaabooch taakse doye imona qannaye booshe daayirektireete qoppechino tunet Gido Wolde Mikaa'el gidditonem. Harichiyon qoodetina'o ichet harichiyo taatooch tuneba qixee qoccech giixechina'och deggimmo tunon biritetem. Andota maachi showe qihooch no beshemmona. Israa'eele Gaazi koyoonneeche mashaamon bi kachiyo bireetam. Israa'eele diggittine kaabino battibattich koye mashaamiyoon ceene qaarona bi kachiyoone getteeto. BBCche daanet qihoon Taaddese Wolde Sanbat giddeemoon. Approved the first stage of President Trump's ceasefire plan, which will see the release of all hostages held in Gaza. Gujje ministerino Binyamin Netanyahu koore kexo archiitoommoon pirezidaantino Donald Trump giddit koyeneeche mashaamo keca hammi echet Israa'eele shiisheena'on duppiimmona kuxiyaani diggittinoon deewimmone geta gibenete. Mashaame xephona Israa'eele 53 kisho tunem Gaaze kifile xooron kicheyemmi tunemmona Hamaas biqoodona Israa'eeloche keca hammit 20 shiisheena'on 74 saate raggoch duppemmina'o tune. BBC haanikkitoommon shaahe hinnona Israa'eele 250 ciicci goorooch beetina'ona Gaaze mooderona sheeredech boono hechit 1700ye dambe shiisheena'on bi duppemmo tuno arichete. Hamaase ooge gidech Halil Aliyahi boqoodona Donald Trump dachit koyeneeche mashaame yamo kuxiyaani diggittinoon deewimmone itone. Eddech guupho Trumpichi koyeneeche yamo shittet gallaame wocho ichon biriyoona mashaamo ame iritallon shuunetoommoch bi hechemmoch Washingtenocha xiishon danetone itone. Mashaamon shuunetoommoch hecheyooch Hamaase Gaazoch shuraare beet bare iqqechina'ona tookki gogoona shuunoch maac kuxeena'o tunono iishete. Ibaaret taateena'o maayo attona qindiron Gaazoch daachoch qannitina'o tuno birete. Oogestina'ona shichet Kafi televizhiine daabbechina'o taanachich Kafi televizhiinoche qannitaanena ittoshi dabbi bee yagitina'on shaahete. Hanon giddeya beet ittoshina tookka yago geddeto ta antanaf qataane echeno aade qannayena'ona tookki gallaame yago diggo.